Vikara Jona arihokala mo ndanini mwa ye samaki mubomu, wamuvoya Bwana akiamba, Bwana, nirihokala nasirima, nakwiha, nawe ukinijibu. Nirihokala kuzimu, nakuririra, nawe ukisikira kiriro changu. Wanitsuha kahikahi za bahari, nikizama ko ts'ini ya go madzi. Madzi ganidengereka p'ande zosi, kuno maimbi ga kwako mabomu na mathithe gakinikira dzulu zangu. Nikiona kukala udzanusa mberezo kamare, na sindadima kuona hekaluro kaheri. Madzi ganigumbukiza hatha nikingamwa ni p'umuzi. Madzi ga kinani ganizingira, na nyasi za baharini zikinilingalinga kitswa. Nazama ts'i za makolo ga mirima, nichendasindikirwa makadzombo kare na kare. Ela uwe Bwana Mulungu wangu, ukinizula kaheri wa moyo kula kuko kuzimu. Nirihokala ni kufwani, nakumbukira uwe Bwana, na mavoyo gangu gakikufikira kuko kahi za hekaluro. Ao mavoyao vizuka, vit'u visizho mana, ni kukala madzaricha udzowo. Ela mimi ndakulika kwa mumiro wangu, ndakwambozera sadaka na go mahathi nirigopiga, nindagausa, mana uwe Bwana ndiwe uthizhaye. Bai Bwana akimuhuma ye samaki, achendamuhahika Jona ts'i furufu.